Folklor? Folklor tiya çin ke, sarcon folklor çin ke. Yanî cuwa ver çon ser cuwa ver yo embaz her çi çî kerd, ez îptal bî zerre mekteb kerdî. Tiyatro? Tiyatro çin. Sinema? Yo. Sinema çin. Bale? Ha, çin. Bale çinay ra vanî? Bale. Bale normal o çi ma zonên di televîzyon ma seyr ke, ey çin yanî o çi. Se kenî? Sadece tiya govend esta. Bale, bale senena, se kenî? Bale, ya bale tiya çina kî. Ama senena, to ta bale diya, to ta şer kerda? Nê. Şer nêkerda? Nê. Ya dest non ya fîna ra ya sönî sönî. Ama e bale nîya kî. Normal genel ekser govendê moya. Kuğu Gölü balesi. En uzun. En uzun. Konçerto? Mi fom niker wele. Zon tura mi fom niker. Konçertek nizon. Govende? Govend ma zon. Rind oncena? Ê. Govend ez de, ez de. Veyvon ma, Newrozon, veyahut da çiyon, başka gelenekler var. Pêskirî dest o de sen nara? Tabii, tabii ya, tabii. Çudir sen nara pêskirî? Ya derin von, normal pe müzik ha. Zilxit oncena? Ê. Rind oncena? Oncen. Allah bon zimarî. Ez nizona. Ti besenê kena bon. Ez nizona. Yanî qur normal mi va belki ti çi semê dua persîn. Do yanî genç. Govende ke pê gurete zilxit danê piro ya. Ha, ez zona, en nizona, çik nizona wele. Namê to çik o bira? Namê mi Hacî. Hacî. Ti ka bizu dera? Ez a bizon dera. Ti na bij koy de erdî? Yanî biz eşya mi Çanakkale ra erdî. Çay Çanakkale ra eşya erdî? Ela tiya heywan ma çin ya, bo koy ma piyer veng var. Cuwa ver tiya andhay heywan tiya. Heywan piyer tiya bi veng. Mesela warê ma ê cuwa ra, tiya koy moya. Warê ma ê ca, çer ponc warê moyê. Inke cuwa ver bir çoras hezar heywan tiya bi. Yanî heywan qij. Inke çin hezar, ya hezar ya da hezar ancak est ya çin. Na bij hewlê? Rindî? Hol. Holî? Hol. Sit rind danî? Şit donî. To seweta sit guret, ya ki seweta goşt guret? Nîyo, semê alışveriş ya. Çond tenê guret? Wele ma 150 tena guret.